अरे कमवा कौन छोट बड़ा होत नाही भैया, बस कमैया, हाँ, कमैया होए के चाहिए भैया। हाँ, भेष तो बदल लिहन, अब केहू पहचान ना पाए हमें कि हम बनवारी पांडे होई। देखी मोछिया ओछिया सही चपकी बा कि ना, नहीं सारे के बीच में कहूँ गिरी जाए तो सब मामला ही चौपट होइ जाए। हाँ, सब फिट तो बा यार, चपरासी लागत है कि नाहीं भैया, देखा। अरे हुआ देखा भैया, तोहरे सबसे तो बतौहिन का भुलाई गए। अरे भैया जाने ना, हमरे साढ़ू जौन दरोगा है, वनहीं हमार नौकरी लगवाए हैं अपने थनवा में। हाँ भैया, पहिले एंट्री चपरासी बन के करत थाना में, अब ओकरी बाद हमार मेन टारगेट तो भैया दरोगा बनब बा। तब तक भैया यही चपरासी क नौकरी करत करत वही थाना के पूरा हम होश खबर ले लियब। का का कैसे कैसे होत सब, बड़े दरोगा साहब, छोटा दरोगा साहब, डीएसपी, एसपी सबसे जान पहचान कर लियब। ओकरी बाद तो भैया घूस दे के डायरेक्ट बन जाब दरोगा, फिर देखाउब आपन पावर। अरे जीजा, ई का मोछ वोछ लगाई के जाता है कहाँ? का सढ़ुवाइन, तुहूँ आज टोका दिहियो। अरे जीजा, ई कैसे तोहरे मोछ जाम गए एक्का दिन में? कलिहा तो मोछिया ही नहीं रही। का सढ़ुवाइन, असली मोछ ना, या नकली मोछ लगाए है। जात है काम पे आज से। काम पे? कौनो काम पाए हा का जीजा? अरे, ई तो बहुत खुशी की बात बा। अच्छा जीजा, कौन काम मिला बा? मतलब कहूँ सुपरवाइजरी वाइजरी पाए हा का? अरे सढ़ुवाइन, सुपरवाइजरी के नाय काम बा, चपरासी काम मिला बा। हाँ, उन्हीं साढ़ू के थनवा में वहीं लगवाए हैं उन्हीं। का, चपरासी के नौकरी? अरे जीजा, एतना पढ़ लिख के तू जाता चपरासी के नौकरी करे? ए सढ़ुवाइन, ई तो चपरासी के नौकरी बस ऐसे फॉर्मेलिटी के ताईं करत हई। हाँ, ओकरी बाद देखी जल्दी हम दरोगा बनब। अरे चुलबुलवा के पप्पा, ई कुल का बा? ई कौन दशा बनाए लेहे हया? अरे इतना सज धज के कहाँ निकरा हया तू? या तोरी मेहरारू के, एनहन दोनों बहिनी वैसे हैं। अब भाई कौनो काम की ताईं हम निकरित घरे से, तुरंत एनहन टोक दइहैं, पनौती लगाइ दइहैं। अरे दीदी, जीजा का नौकरी मिल गई बा, नौकरी चपरासी के। का? चपरासी की नौकरी मिल गई बा? अरे चाहे चपरासी की नौकरी हुए, चाहे सफाई कर्मी का, मिल तो गई। अरे जीजा, अबहीं तैयार नाहीं भया हो? अरे केतना क्रीम पाउडर लगावत हा, 2 घंटा होइ गा, अबहीं तैयार ही नाहीं भया। अरे साढ़ू, हम तैयार है, यही तैयार है। चला जल्दी, ड्यूटी क देर होत बा, टाइम से पहुँच जा, आज पहला दिन है तोहार। हाँ, नहीं तो डीएसपी जौन बा सार बहुत झटुअर बा हो, सुनत ना है वो। चला जल्दी राजू। हाँ चला साढ़ू, चला चला, हम तैयार है। बस इन्हैं बझाए दिहिन हमें, तोहार बहिनी जौन है दोनों। अच्छा चला जीजा, चला जल्दी। नमस्ते सर। नमस्ते, नमस्ते। अरे साढ़ू, ई कौन है सार, ऐंठ के खड़ा बा? अरे जीजा, ये बड़का साहब हुए, बड़का साहब, नमस्ते करा, नमस्ते। अच्छा, येनहीं बड़का साहब हुए। नमस्ते साहब, नमस्ते। सलाम वालेकुम। जय हिंद, जय भारत। ये साला कौन नमूना है बे? अरे साहब, ये नया चपरासी भर्ती हुआ है अपने थाने में। अच्छा, नया चपरासी है, क्या नाम है बे तेरा? सर, आई माई नाम इज बनवारी पांडे। आई माई योर चपरासी कै नौकरी करिंग आज से तुरंत परमानेंट। ए साला, क्या बोल रहा है अंट संट? समझ नहीं आ रहा मुझे कुछ। अरे साहब, का समझ में आए आपका? अरे, ई पढ़ा लिखा चपरासी बा, अंग्रेजी में बात करत बा, अंग्रेजी में। अब हिंदी मीडियम पढ़े हा साहब, तो का समझ पाउबा? अच्छा, ये अंग्रेजी भी पढ़ा है? हाँ साहब, आई माई अंग्रेजी पास करेंगे। अरे, जब अंग्रेजी पास किया है तूने, इतना पढ़ाई किया है, तो यहाँ पे चपरासी की नौकरी क्यों कर रहा है? अरे साहब, देखते अहइ शायद, नौकरी क ताईं केतना मारा मारी बा। एक नौकरी निकरत तो सारे हजारन फार्म भरा जात है। अब वहू मा वही क नौकरी लागत, जौन सार घूस देत है। अब साहब, हम तो गरीब आदमी होई, एतना रुपया तो बाय ना कि घूस दे देई हमें नौकरी मिल जाए। तो वह साहब, हम इन्हीं दरोगा साहब से कहन तो इन्हीं कहन चला, चपरासी की नौकरी बा खाली। हम कहन साहब, कौनो नौकरी मिल जाए हमें, बस नौकरी से काम बा, चाहे चपरासी क होए, चाहे सफाई कर्मी क होए। अच्छा, चाय वाय बना लेते हो बढ़िया? हाँ साहब, चाय, समोसा, ब्रेड पकौड़ा, पकौड़ी, जवन कहबा तवन बनाए दियब, सब बनावे जानित हम। अरे अपने घरा हमहिन खाना बनावत है जब से हमार बियाह भा बा। अरे, वो तो सबको बनाना पड़ता है, घर जाके हम भी तो बनाते हैं, इसमें क्या शर्म की बात है? हाँ साहब, आपो शादीशुदा हैं तो समझत हई हमार बतिया। हाँ तो इंस्पेक्टर घसेटू, इसका बैकग्राउंड वगैरह चेक किए हो? कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है इसके नाम पे? पर कोई केस वोस तो नहीं है? अरे नहीं साहब, कोई केस वेस नहीं है इसके ऊपर। एकदम बढ़िया जांच परख के सही आदमी के लाई ही हम चपरासी नौकरी ताईं। हाँ, पहले पूरा इसका बैकग्राउंड देख के, जांच परख करके तभी लाना किसी आदमी को यहाँ भर्ती करना। नहीं, जो बाद में मुझे पता चलेगा ना कि ये ऐसा नहीं वैसा है, तो डायरेक्ट गांड पे गोली मारूंगा। साहब, हमरे ऊपर कौनो केस नाई ना, हम बहुत ईमानदार मनई हई। हम मेहनत से कमाई थी, मेहनत से खाई थी। हाँ सर, मैंने चेक कर लिया है, ये बढ़िया आदमी है, काम भी बढ़िया कर लेता है, इसीलिए इसको भर्ती किया हूँ। अच्छा जाओ, जरा चाय बना के लाओ तो मेरे लिए बढ़िया स्पेशल। ठीक बा साहब, जात हई, जात हई, चाय बनाइ के लेके आवत हई। अरे साहब, हमरे हाथे क बनाई चाय पी लेबा ना, तो तुहूँ याद रखबा कि के बनाए बा। इतनी मस्त चाय बनाई थी हम। हाँ बेटा, जाओ, बढ़िया चाय बना के लाना, उसमें चीनी और पानी कम ज्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो साले पहले गोली मारूंगा और नौकरी से बाद में निकालूंगा। अरे साहब, ऐसा ना कहा जाए। अरे, हमहू मनई होई, मनई से गलती होई सकत है, हम तो अपने तरफ से बढ़िया से बनाए की कोशिश करब। बेटा, ये थाना है, थाना है, यहाँ पे नौकरी करना है तो हमेशा मरने के लिए तैयार रहना, कभी भी गोली लग सकती है। ए साढ़ू, कहाँ लाइ के हमें बझाई दिहा? ई तो सार बहुत हरामी लागत बा हमें। अरे जीजा, कौनो खान आजु एडजस्ट करा कुछ दिन तक, ओकरे बाद घुसवा दिए के बाद डायरेक्ट दरोगा बनवाए दिए, काहे टेंशन लेता है? अच्छा, ठीक बा हो साढ़ू। जा बनवारी बेटवा, हिंया आया हा आजु तू। देह, हमरे सब कब से हेरत हेरत परेशान होइ गएन, तोहार आजु कुछ पता ही नाई न कहाँ, कहाँ नाई। अरे चला बनवारी बेटवा, आज घुसवा मांगे न चलबा? अरे यार छेदी काका, चुप रहा, चुप रहा। ए, ए, क्या बोला, क्या बोला तू? घूस मांगने चला? क्यों रे साले, तुम लोग घूस वूस भी मांगते हो क्या? अरे, ई कवन पुलिस आए? अरे साले, वो हमारे बड़े साहब हैं। बड़का साहब हुए ये? अरे साहब, नमस्ते, नमस्ते। हम पहिचाने नाई आपका। बेटा, एक घंटे के लिए लाकअप में, अभी बताता हूँ मैं कौन हूँ। अरे साहब, माफ कै दिया, माफ कै दिया, गलती होइ गई। बहुत गरीब मनई होई हम। अरे साहब, इन्हन का छोड़ दिया, हमरे गाँवे क हुए हैं सब। अच्छा बुढ़वा, तू क्या बोला था, हैं? घूस लेने के लिए? क्या घूस कहाँ से लेते हो तुम लोग? अरे साहब, ये छेदी काका घूस लेय के नाहीं कहत रहे, मूस, मूस मारे के ताई कहत रहे। तो हमरे खेते में बहुत मूस चाले हैं न साहब, तो वही ताई आए हैं, कहे कि मूस मारे के ताई। साहब, हम बहुत ईमानदार मनई है, घूस पास से हम बहुत दूर रही थी। हाँ साहब, हमारे सब मेहनत मजदूरी कई के कमाई धमाई थी। अरे सर, आपके सुनने में दिक्कत हुई है, कोई घूस वूस नहीं कह रहे थे बुढ़ऊ दादा, मूस मारने की बात कर रहे थे। अच्छा चलो ठीक है, लेकिन साले तुम लोग ध्यान से सुनना, जब तक मैं यहाँ का इंचार्ज हूँ साले, कोई भी घूस लेते हुए पकड़ा गया तो समझ लेना उसको मैं तुरंत सस्पेंड करूंगा। OK sir, OK. तुम लोग साले, कोई भी गलत काम यहाँ पे हमारे एरिया में नहीं होना चाहिए, नहीं साले जेल में बंद करके ऐसा मार मारूंगा ना, सुबह लेटरिन भी नहीं कर पाओगे। अरे साहब, गलत काम हमरे सब कभौ ना जिंदगी में करे ही न करा जाए। साहब, गरीब आदमी हमरे सब होई, मेहनत मजदूरी करी थी, वही करा जाए। अउ गलत वलत काम ना आज तक करे ही, हम ना करब। हाँ, ध्यान रखना साले, इस एरिया में हमारे कोई गड़बड़ नहीं होना चाहिए। ठीक बा साहब, ठीक बा। ए भैया, आज तो बचि गएन कौनियो खान, नाहीं तेनहन तो आज हमार नौकरियो लइगे रहे सारे। बाकी भैया, आज के वीडियो बस यहीं तक, अउ एकरे आगे का स्टोरी भैया बिहान देखत जाया। जात जात भैया वीडियो का लाइक कइ दिया जाए अउ शेयर कइ दिया जाए। हाँ, तोहे सब भुलाइ जाथा यार। जे भैया चैनल पे हमरे नया हुआ तो भैया चैनल का सब्सक्राइब कइ के और ओकरे बाद ऊपर वाली घंटी दबाई दिया जाए। हाँ, तो चलत हई भैया, बनवारी पांडे का राम राम।